Nau hên nti, ăn nting kro dâk rêh tay, nau dơi Brah Ndu tâm mpơl ma Êsêkiel. Quyền năng của Chúa hiện ra cùng Êsêkiel. Êsêkiel, Chúa cho thấy cái khải tượng và đời sống của dân sự Israel. Jêh ri he saơ, oh nô, tâm treh trong chăng nây: Ti Brah Yêhôva dơm ta kalơ gâp. Lah mâu geh ti Kôranh Brah dơm ta kalơ, Êsêkiel păng mâu saơ đŏng rup i nê, nting i nê dâk rêh nê. Lah êng măt Êsêkiel, tâm ban ma Israel aƀă đŏng, phung Israel aƀă đŏng. Nếu mà không có tay Đức Chúa Trời đặt trên Êsêkiel, Êsêkiel không bao giờ thấy cái hình ảnh dân sự Israel chết sống như thế nào. Nơm mâu ăn tâm ban, oh nô. Nau dơi Kôranh Brah ăn ma ngih Brah Ndu păng jêng lĕ rngôch he nar aơ. Lah he uănh ma măt he, mâu he saơ ôh jêh. Nting kro dâk rêh tay mâu jêng nau ôh, mâu ôh bai he mĭn lah bác sĩ, nhà bác sĩ có thể là nghiên cứu, dù là xương khô bao nhiêu năm người ta có thể khai quật, rồi cuối cùng lấy xương rửa sạch rồi đến chỗ, để cho cái nhà bảo tàng để kỷ niệm ông này tên gì rồi chết bao nhiêu năm, họ chỉ để xương khô tại đó thôi. He saơ i che he ta Việt Nam bu moh, i bu ăn nting kro tâm bông, tâm ban Bác Hồ. Ya Bác Hồ ŭch ngăn. Che Hồ he nê ŭch ngăn gay ma rêh, chêch ŏk dak si dak gle, joi lĕ rngôch phung i gĭt nau blau mĭn, joi dak si gay ma chêch, gay ma chôh, gay ma ntăp, gay ma uănh che Hồ i ta krôm bông nê uah. Ăt dŏng ma dah măn, ba măn năm, bơh năm 79 tât aƀaơ. Dŏng ma chêch, dŏng ma chôh ma păng, dŏng ma ndro dơ, mâu geh nau rêh. Nê jêng ma ƀư kon nê he, kon nê dơ jêng nau blau. Kon nê he jêng tha ta lah măt, bar mia i chêch dak si dak gle, ta măn măn dơ krôm bok ao, tơh bok, tơh ao, ăp nar. Bu vay hăn chop i ntŭk bu njor păng nây. Tơh bok, tơh ao, jrư kơt a kri. Mâu geh nau gĭt ôh, knŏng bĭch ta nây yơh. Bao nhiêu năm chỉ là ngủ tại đó thôi. Jêh ri tâm nau rêh jêng du bu, lah mâu geh Kôranh Brah ăn Êsêkiel, Êsêkiel păng mâu gĭt đŏng mâm nau geh tât ma ƀon lan Israel. Ơ oh nô, oh nô, gâp ŭch lah ma ngih Brah Ndu he nar aơ. Bao nhiêu tín đồ chúng ta trong hội thánh này, Chúa biết mỗi người chúng ta, đức tin là sống hay là chết. Chúng ta có thể là ở đây chúng ta có thể thấy nhau, chúng ta thì có thể là thấy sống được. He thì tâm mâp ôi aơ he lah ơ, thì phung he, saơ he tâm mâp ôi aơ he geh nau rêh. Ya Kôranh Brah saơ ăp nơm he ta nau chroh he. Lah mâu geh Kôranh Brah ăn tâm he dơm, tâm he, he mâu năl ôh gâp mâm nau chroh gâp. Nau chroh gâp nar mâu lah mâu, nau chroh gâp jâk mâu lah mâu, nau chroh gâp jêng mĭn rvê tâm nau he rƀŭn mbơh sơm mâu lah mâu. Nếu trong chúng ta có cảm giác dần dần, có cảm giác đến nhà thờ một cách vui vẻ, nếu không đi nhà thờ giống như tấm lòng chúng ta nó cảm thấy nó buồn buồn, lúc nào muốn đi nhà thờ, thì đó là điều chúng ta hy vọng sống. Lah he tâm nuih n'hâm he, tâm rêh jêng he rngot ngăn. Ơ ti jang ma saơ ngih Brah, saơ he lah bê đưng. Ơ ti jang ma hăn ngih Brah. Ơ ti jang ma hăn ta rƀŭn mbơh sơm. He nau rêh i gŭ ta jay. Gơnh mbơh sơm đao lơi. Bĭch, bĭch dơm. Sa, sa dơm. Kan, kan dơm. Ôi, lah mâu mbơh sơm. Sĭ nă pĭt, pĭt, ƀu iâu laĭ Ơi Adai. Tâm tơn năn Jrai, ih ngă bruă, mă bruă, mă bruă, ih ƀu thâo iâu laĭ Ơi Adai. Thì tin được là cái ông Chúa Trời đó. Thì đấy, kan kan, thậm chí đời sống mình có thể là ở đến nhà thờ sáng nay, nhưng mà trong lòng trống rỗng. Khă lah hăn ngih Brah Ndu, tâm nuih n'hâm mâu chroh. Sĭt nar, mâu geh jêng nti ôh, nê jêng nau ri jêng, nti kro. Dù chúng ta sống ăn no, ngủ yên, nhưng đời sống chúng ta vẫn là xương khô. Mông aơ, nar aơ, ăn nô, mâu knŏng Kôranh Brah dơm tâm ti, dơm ti păng tâm Êsêkiel dơm mâu, nar aơ, ăn nô, dăn Kôranh Brah dơm ti Brah păng tâm ăp nơm he, gay ma he gĭt năl mbu he jêng, mâm he jêng, mâm he rêh. Gŭ ngao krao sa chrêh jêng ôi ăn nar aơ. Lar nha ôh he nơm bu gŭ, bu lah bu gŭ, bu lah bu nih, bal bu gŭ, bu lah bu gŭ, bu lah bu gŭ nơm bu nih, ya nih he mâu geh huêng. I bu lah mpeh Jehovah Witness he mâu geh huêng, Yêhôva he, kon nih mâu geh huêng. Khet rah mâu pa. Mâm nau Brah Huêng Ueh nchih du sât nau tâm prao am. Ơ huêng gâp tâm nây hŏm ma Kôranh Brah, ma lĕ nuih n'hâm nau dâng chrêl ôh, nau Kôranh Brah. Bi Jehovah Witness lah he mâu geh huêng. Ri mông aơ nar aơ, ăn nô, ăn he mĭn mâm he jêng, lah ôh he jêng bu jêng, gŭ dơm, hăn i Brah hăn đŏng, ya, mâu răng. Nau sang a đen, nau mĭn, ya, kâo gŭ thâu lu. Đó là cái điều đời sống của bên chúng ta hôm nay giống như cái xương khô. Mâm Jrai ôp xương khô, của Jimmy. Nti kro. Ri mông aơ, nô he sa kuan. Dăn ti Kôranh Brah dơm, tâm ban ma pah tâm he. Xin tay Chúa chạm đến mỗi tấm lòng. Để chúng ta nhận biết sáng nay đức tin con như thế nào. Jêh ri Kôranh Brah njŭn leo đŏng, tơlah mâu geh ti Kôranh Brah, ơt ma bấm camera hay quay phim nê, lah he mâu bấm camera păng mâu geh ôh report. Geh đŏng hên đă he chụp rup. Ơ nô geh đă, ơ nô thôi. Chăm chụp rup hên mêh. Chăm rê chụp rup pa đam pa tê. Lĕ geh hôm quay nhạc bây giờ saơ rup pa đam pa. Kơt aơ đŏng Kôranh Brah păng pet tâm Êsêkiel. Păng ôt leo gâp hăn tâm huêng Brah, jêh ri dơm gâp tâm rđŭng, rđŭng nây bêng ma nti nây. Khi mà tay Chúa đặt trên Êsêkiel, Êsêkiel mới thấy được cái thung lũng đó đầy xương rời rạc. Tơlah mâu geh ti Kôranh Brah dơm pah ta kalơ Êsêkiel, Êsêkiel mâu saơ ôh rlŭng nê, nau măng nti nê nê ki. I tâm mông aơ gâp ŭch ma ăp nơm he sek uănh. I sek uănh tâm ăp nơm he nti nang. Bunong lah ndrah ndrêng mâu bĭn rêh đŏng. Hài cốt rải rác không hy vọng sống lại. Đó là cái nhìn thấy của Êsêkiel. Nây jêng nau saơ. Êsêkiel păng saơ nti nây, trong bia. Pô ri păng ăn gâp hăn ndĕch jŭm nti nang nây. Aơ geh âk ngăn nti tâm rlŭng nây jêh ri lĕ rngôch ma ƀư, pa rih ma lĕ kro. Kro dadê jêh. Lĕ rngôch nti nây kro dadê. Phung he saơ ta, lĕ rngôch nti nây lah rih dadê ta uah yơh. Kro dadê. Ri nar aơ nô rŏng nô phung inh chăng. Giống như là kính hiển vi, người ta xét nghiệm những cái gì đó mắt thường không bao giờ thấy được. Kính hiển vi, nếu mà mình đưa một cái gì đó trước kính hiển vi, chúng ta mới thấy được điều tốt hoặc là xấu, nhiễm trùng hay không nhiễm trùng. Nar aơ trước kính hiển vi của Đức Chúa Trời, họ có thể thấy mỗi tấm lòng chúng ta sáng hôm nay trước mặt Chúa. Chúng ta làm gì? Chúng ta sống như thế nào? Đức tin chúng ta lớn hay nhỏ, sâu hay cạn, đức tin chúng ta như thế nào, không cần ai nhắc đến, nhưng Chúa thấy bởi kính hiển vi của Chúa rồi. Jadi mông a nar aơ, he say Êsêkiel hăn jŭm tâng, khảo sát tâm ban, khảo sát uănh, nut, mâm tĭng nau a nar aơ, ƀiălah lĕ rngôch kro tơ ti. Lĕ rngôch mông geh nau i lah băng. Geh nau i kro rŭng. Mông geh nau i mông aơ, he say nau khlay Kôranh Brah. Ăn ma tĭng nây Brah Yêsu Krist. Ƀiălah mông a đŏng âk Kôranh Brah he say, đŏng ngai geh ăn ma he đŏng Kôranh Brah say tâm ăp nơm he rnha jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Bu lah ay chroh đŏng, may nau chroh đŏng, ay pay lah nau chroh đŏng, may nau chroh đŏng, ma chroh ma neh, ay chroh Brah, ay pơnam chroh Kon, ta. Tĭ bi u ri ueh đa chuh nau ay ta. Ma chroh ay, ay chroh Brah, ay chroh Brah đŏng ay. Ay pơnam lah chroh Kon, gay ma lah chroh Kon, bu ur bi u ri bu ŭch păng, gay gĭt ntŭk chroh Brah đŏng. Gay gĭt ko, ay pơnam nhŏk. Nhŏk mông. Tâm mông a he say ăn rô sĭt Nau Brah Ndu Ngơi, Nau Tâm Mpơl, Yuăn geh Khải Huyền, ngôk 3 trong 1 trong 2. Ăn may chih nau ma tông păr phung ngih Brah Sardis, ua, gâp jêng nau ngơi nơm pơh Brah, jêh ri pơh ƀai mănh, gâp nau kan may, may geh lư jêng rêh, ƀiălah may khĭt jêh. Trong 2. Ăn may gŭ njrăng jêh ri, ăn ƀư nơm pơm ndơ hôm e, jêng ndơ bơi ma khĭt. Yorlah gâp mâu saơ nau kan may jêng rah vah ta năp Brah Ndu. Nô mâm he say, jêng ndơ he say, ntĭng kro. He say nâm sĭt Nau Brah Ndu Ngơi tâm mpơl, Kôranh Brah he say he jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Lư he jêng phung chroh, ngih Brah Ndu Bunong. Lư ngăn ăn tâm Facebook nê, quay video nê, livestream nê, sang ở đây Bunong hiam bi măt. Nhưng mà ở trong có hiam hay không, Chúa biết. Có thể chúng ta post cả thế giới đều thấy hội thánh mình rất là tốt, rất là đẹp, trung tâm, nhưng mà trong hội thánh, tín đồ ở trong đó có tiếng là sống, nhưng mà là chết. Cái đó là nguy hiểm nhất. Ăn rô nô mông a he lư n'gar ma nây săk jêng ueh, dah tâm trôm kla ma geh nau rêh lơn nây jêng ueh. Khân ay lah, khân ay sŏk ur sŏk sai. Khân ay sŏk pay ơm, ur ê rganh. Ơm bơh bunuyh nê ma khân ay vay sŏk ur sŏk sai. Pay ơm chuyên srôm, ơm bị ung thư, ơm nơm bân lah păng, pay mâu mă oh rong kon. Dah ma geh, iăt ma geh, sŏk mâu lah sai. Ma khân ay săm sŏk. Rau ma măt, wa ti gam sŏk. Hả? Lah pay ăp nar hăn ngih dak si, ăp nar yur srôm, ăp nar ntăp dak si, ăp nar lah ji, aơ ji, ri ji, muh ji, măt ji, nuih ji, leh ji, khŭng ji, pro. Ma jan sŏk lơi nê. Mâu dơi măt, mâu dơi rnhai. He sŏk nê ngăn jêh bral, lah ji lơi lah sŏk lơi mâu dơi tơ lah, sŏk lơi jêh mâu bral. Tâm mông a tâm ban nông ta năp Kôranh Brah hăn nô. Lư he jêng rêh, dah tâm trôm he ăp ngăn nau ji. Mang tiếng là sống, nhưng trong hội thánh chúng ta rất là nhiều cái bệnh, nhưng chết hồi nào không biết. Có tiếng chúng ta là tốt, có tiếng chúng ta là đẹp, có tiếng chúng ta là rất là xuất sắc, nhưng trong hội thánh, mỗi đời sống Cơ Đốc nhân ngày hôm nay, tâm trôm ngih Brah Ndu he aơ, mâm păng jêng? Mâm păng jêng? He mpơl tâm video mâu lah muih mâu lah prao koh đơn koh en, uh nŭng, uh mbuôt, uh rlet, uh nôm, koh đơn koh ok, prao răm koh măk rơp jêk. Đó là điều tốt. Nhưng mà trong lòng cái người đó, cái người mà đánh đàn, cái người mà hát, cái người mà tông